A zahtakhuai Zomi Innkuan USA Chairman Pu Ngo Sawm Khup le i Zin Mangpi ahi, MP Pi Cing Ngai Mang ahi zongin ah, Pu Ngo Lan, Suan Za Mung Nau Lak te hi ta leh, Board of Directors te hi ta leh, tua khit ciangin ah tangmite, palaite le pawlmite tungah hih bangin ah thugen khuan ka ngah manin ah angtang le kipak mahmah ing. Tua hi in ah Zomi Innkuan pen 2005 kum in ah Zomi Innkuan kipawlna nga, Florida Zomi Innkuan, Zomi Innkuan DC, Zomi Innkuan Chicago, Appalachian Zomi Innkuan, Zomi Innkuan Portland le Zomi Innkuan Oklahoma te in ah hong phuatkhiat hi a. Tu in ah kum 14 bang a cing hi ta hi. Tua hi in ah tua lai in ah mi tam pen bang Florida bang 200 le cih khawng hi ding a, DC khawng zong a za kim khawng bek hi pan kha ding in ah lamen ing. A huampi in ah US buppi ah Zomi pen 400 500 kim khawng bek kiom ding hi. 2010 in ah hong nusiasa ahi Doctor Pu Cin Do Kham in ah amah i ciaptehna mete tua hun in ah zong directory, Zomi directory kibawl in ah 4000 kim khawng in ah seh hi. Tu in ah tu laitak bang in ah a huampi in gen leng, Zomi mimal pen USA ah 15000 le 17000 kim ah om kha ding in ah lamen ing. A sang gen ten bel 20000 bang maw. In tua kim ah, tua hi in ah ei a pen tangzai mahmah le ei i din mun tua a huampi in genna hi. Tua hi in ah tu in ah Board of Directors a diakdiak in ah Chairman Pu mahmah in ah tu kum amah zong tanute a sem deuh teng hong ci cin amah a sempi hi in ah, tua khit ciang in ah Board of Directors pan zong tampi takin a sem hi. Ahi zongin ah hong kicial, hong kiseh deuh ahi Executive Officer te hangin ah ma kitun zo hi ci in ah ngaihsun hang. Tua hi in ah kei pen 2011 in ah Zomi Innkuan USA ah ka kipan a, tua hun lai in ah kei theihna ciang ah sumpi khawmpi khit khawng ciang a kiap pen 2000 3000 a cian ding pen haksa mahmah hi. Tua hi in ah Zomi Innkuan pan a sum a kidong khawng tua hi leh a tul sawm sim pen ngah ding haksa mahmah hi. Tu hi in ahih leh teng thum le lang cih khawng bang hi in ah tua dan in ah i volume khan lian mahmah hi. Tua hi in ah i Zomi International Conference, i KL khawmpi, i Zomi khawmpi, leitung bup Zomite i khawmpi a bang hi leh ei i expend i sumzat pen 35000 kim khawng bang hi a, Treasurer Pu in a detail zong ngen ni in ah tua pen kei mun hi lo a huampi a i genna hi. Tua hi in ah fund i raise ciang in ah zong 20000 kim bang a kingah hi. Tua hi i khawmpi mahmah ding ah zong sum i raise ciang in ah 5000 kim bang kingah cih dan hi. Tua hi in ah tax khawng i file ciang zong a teng thum teng li kim ah hi den hi. Tua hi in ah tua teng sum huampi khat i gen ciang ah hong hon lut hi khol lo hi. Pawlkhatte in ah vaiba pan in ah tuni hong deposit i ngei ci. Pawlkhatte in ah bank ah deposit in ah, a deposit lam hong ngen khol lo cih dan. A nungah Treasurer Pu in ah, eh, hih a deposit te kuate hi a cih khawng mate. In ah local Zomi Innkuante zong buai mahmah in ah tua teng kaikhawm a hong hih toto pen i Treasurer Pu hi. Tua hi in ah Treasurer Pu pen a manlah den, gente a bang genvai ah sihvuina sum bang 15000 bang ai ve maw, tua ding pen a hun lap a i ngah ding deih pa in ah manlah pipi mah satai ah rush a mate va pai a, a puak zel Treasurer Pu hi. Tua hi in ah zahtakna tawh Treasurer Pu, Pu Tang ci leng lo dia. Hehpihna tawh ding kikhen maw, Pau Lian Tuang maw. Lian Tuang tawh kithei maw. Tua hi in ah thupi mahmah hi. Tua hi in ah deng ah i cih, Zomite pen i minam a kihuaite hi a, a diakdiak in ah i si ciang zong mate, i pu i pate, i siate nong ngen ciang zong a ki-it deuhte hi a. Tua hi in ah kha in ah kivui a luang kiphamna cih pen a thupi mahmah hi. Tua hi in ah Zomi Innkuan kiput a kipan zong dong uh cih kinei in ah, pakkual tawh kipiakna hi ta leh vai khat peuhpeuh zong 1000 2000 ahih kei leh Zomi Innkuan khat pan in ah 100 200 ci in ah kidong in ah kivaihawm zel hi. A zong in ah 2013 ciang in ah Zomi Innkuan genvai cih min vawh in ah tua hun ah a lut teng ki luangphamna kinei a, tua sungah zong tu laitak in ah hi leh 11000 bang a kipha ta hi, a mimal maw, 11000 val. Tua hi in ah November kha 19, 2013 pan June kha 20, 2019 kikal in ah hong nusiasa tua i Zomi Innkuan USA genvai tawh luangphamna pen mi 74 bang hi in ah teng guk le tul sawm guk le 1409 bang luangphamna na kihawm khia ta hi. Tua i kipat tung lai-a 100% i cih thei zel. Mete a vekpi a ngah teng, kimtak a ngah teng pen 3075 hi a, ahi zong tu hi-in ah 15000 bang luang kipham ta hi. Tua hi-in ah i genvai zong 11000 mi case pen a case mania pi hi mawk ei maw, genvai tanupi pen a thu baih hi het lo. Tua hi-in ah ding a i cih dan mah Viber group ah zong pawlkhat ten khak, pawlkhat ten ei ken khak mang hi ling ei, a hi thei dia ken khak leng cih khak mate. Pawlkhat ten text message tawh khak, pawlkhat ten phone voicemail khak, pawlkhat ten in ah i genvai group ang khak in cih ta leh forum khawng a khak teng cih khang mate, a nungzuih den hi-in ah i genvai tanupi in ah tua bang kawmkal ah sum pen, mi case 11000 val bang hong makaih maw, tua i genvai tanupi secretary of genvai amah bel tang hi nawn kei deuh mate. Pa Mun Mang maw, hehpihna tawh hong ding hen aw. Zahtakna tawh khut beng ni. Lungdam ei. Tua sungah Zomite in ah innpi cih kingaihsun den maw, tua in ah innpi cih kideih den in ah, a nungta in ah kum khat sung in ah i kikhon ahi Zomi innpi pen 215121 le pia 96 tawh ci deuhdeuh leng, treasurer report bawl hi kei deuh hi-in ah, teng 2 val tawh kiaw khat in ah, tu-in ah i lei kik ciangah teng nih le, i chairman pu zong gen khin in ah maw, a thak kilei kik khin in ah, ahi zongin ah a huampi a gen leng teng 2 val hi a. Tua sungah Zomi Innkuan kipawlna panin ah i kidon pen teng khat le lang kim bangin ah pawlpi 68 tung panin ah i ngah pen 62000 val hi-in ah, tua tawh Zomi Innpi khat a nei suak hang. Tua in ah Zomi Innpi sungah zong geina van tuamtuam zong kilei a, tua khit ciangin ah i tui mah angpi ahi Mr. Rick Marinsaw in ah zong, Pa Thang tungtawn in ah maw, Pa Thang mah ci ni, a min vawh kei ni na mah, Pa Thang tungtawn in ah geina vante tampi tak a hoih kingah in ah Zomi Innpi sungah kinei hi. Tua in ah Zomi Innpi zum vai ahi zongin ah a tuamtuamte hong van pen i office manager pu hi a, amah zong khat veivei pen lopa met zel, khat veivei pen bel vai khat om le bill pia zel mate, tua khat veivei leuleu ciang lah khawmpi i hon khawng ciang zong kei mun ah hong ding zel in ah aman chairman sem zel cih dan in ah amah pen a buai kinken maw. Khat vei lah phone khawng tawh ho kawikawi bang, vai kawikawi mate, tu bang hun ciang zong hi i nim tek a kipan aw khat kei in ah a buai mahmah i office manager pu Thang Suan Gin maw, hehpihna tawh om hi a, Pu Suak hi a hong ding hen aw. Om lo dan hi maw. Tua zah ta buai hi mate. Khawmpi ah zong om zo lo a cih dan hi in ah maw, a tuamtuam vai nei hi ding hi. Tua hi-in ah, tua khit ciangin ah i media pu maw, tu laitak a man hong zaih in ah, nasem mahmah a, ding a chairman pu cih dan mah in ah, New York ah bang paikhol in ah, Pu Hau Do Suan bang maw, interview giap ding a vanleng tawh paikhol in ah interview thei cih dan in, khat veivei Florida va pai, khat veivei Tulsa om teng mate, interview zel, khat veivei a pualam panin a phone tawh interview zel, tua khit ciangin ah media vai zong a hun a hun in ah hih khawmpi vai in ah hong hih toto hi-in ah kician mahmah maw. Tua hi-in ah amah pen a beisa hun in ah i theihsa dan mah in ah sushi boss hi a maw, Zomi khawmpi i hawh khat ciangin ah sum a kigen zelzel ahi ve, a thei khat den maw. Tua ding na sum tua zah kisam ei ci a hong pia khia zel in, ahi zong tu-in ah donor bek hi nawn lo in a sep giap a hong sem giap maw. Tua hi-in ah i Pu Andrew Nunpi maw, hehpihna tawh hong ding hen aw, amah le amah kizaih thei lo hi ding hen. Khut beng ni ve. Tua hi-in ah Zomite i dinmun ding a cih dan in ah kum 14 sung teng tu lah i dinmun, Zomi Innkuan tawh kisai pen tua dan hi-in ah, chairman pu mahmah i hanciamna le a beisa hun a board te hi ta leh, EC te hi ta leh makaihna tawh United Nations ah zong consultative status maw, thudotpi dinmun, United States Economic and Social Council ah 2014 kum in ah member i lut a, tua mun panin ah Zomi a mun a mual gamdang panin ah zong US ah mate, tua UN khawmpi kah ding in ah, kum khat in ah tampi tak mah kipai zel a, a mimal in ah 80 val bang Zomi Innkuan USA min tawh kikah a, visa vai in ah zong 30 val bang hong lut khin in ah, tu kum mahmah in ah zong nga bang maw, Dr. Pum Za Thang tawh hi leh nga bang hi in ah, visa tawh hong lut a, kah khempeuh bang tu kum leh 17 bang hi in ah, a thupi mahmah hi. Tua in ah tu kum mahmah in ah zong i hamphatna, Zomi National Council of Myanmar maw, i chairman pu mahmah in ah zong a laiteng hoih takin ah na tensak a, tua khit ciangin ah i Kawlgam aitang ding ahi i ambassador pu Hau Do Suan mahmah in ah zong Kawlgam buppi tang dingin ah zong recommend nang pia in ah, tua zong ei zom ah i kipawlna khat in ah zong ong lut thei ta suak in, tua zong i dinmun khat, a lamdang khat hi ci hi. Tua hi in ah ei Zomi Innkuan USA in ah tua bang a mun a mual lam, gam tuamtuam pan in ah i Zomi mipil misiamte khangnote i pattah toto hi. Gentehna bangin ah gen ni ci leng in ah, June kha 30 ni in ah text message khat ka ngah sim leng maw. Hello, dam maw sia, kei tuni Arizona pan New York lam na zuan ni ngei sia. Monday ni New York pan Kawlgam lam na zuan ta ni ngei sia. Nang le ZIUSA tungah lungdam mahmah i ngei sia. Pasian hehpihna tawh nuamsa ing ka zin kawikawi na ah. Sangkah theihnak admission ngah ka hih manin ah sangkah dingin nong pai kik sawm ing, Topa thupha, ci in ah. Tua dan in ah i zuan kahte in ah text message ong khat ciang in ah i lungdam mahmah hi mate. Tua hi in ah Zomi Innkuan in ah zong i mipil misiam tampite kipattah in ah i zuan vai tawh zong tua dan in ah a ding khete hi hang ci in ah tua pen pulak nuam hang. Tua hi in ah tulai i dinmun, tua hi in ah ZIUSA pen ding a chairman pu cih dan, kipawlna tuamtuam hi ta leh, i minam buppi ta hi ta leh, ei le i kimuh dan zong tuam khat mate, mi muh dan zong khat om. Tua ciang i dinmun zong pawlkhatte nong ngen sia zong ai kei leh ong phat mahmah pia zong i dinmun khat om ai ve maw. I dinmun man khat a pen bro, ei pen ong ki bangci deh, ong kibulphuh maw, ong ki aku Kawlpau in ah, mate, ong kisam ci mai lang zong maw, ei zong kisapna ciang om sam in ai zong muan le suanpi khat hi ci pen nial thei lo. Bangbang in ah i gen zong mate, i dinmun khat pen khatpeuh i sanzia, khatpeuh pi gensia tungtawn a kinga hi khol lo in ah. Tua hi in ah a beisa kum bang ahih leh 2015 in ah Global Zomi Idol ci in ah Tulsa maw, ya Sia Lianpi mahmah i hanciamna tawh, ya Sia Ma Sui Lun te, chairman pute mah hanciamna tawh, Zomas te le Zomi Artistic Association ci in ah Lamka pan in ah music lam kipawlna le, Zomi Innkuan USA Music Committee te kipawl a a bawl hi in ah. Tua ciang zong Sia Lianpi in zong 2020 ah zong a ding maw, gelna nei in ah ama ding bel ong pulak kholsak kei ning in ah mate, man pulak tawh le cih dan mah a, ei Zomi Innkuan pen muan le suanpi khat hi hang ci. Tua khit ciang in ah chairman pu gensa dan mah hi, Zomi International Conference KL ah nung in ah February kha in ah i neihna zong, sak le khang le i Kawlgam biakdiak pan zong makai tampi tak teng, 35,000 kim phial bang sum zang khe a, bangci deh, minam a ding in ah sem khete hi hang. Cih tua pen gen nuam hang. Tua in ah USA ah i dinmun tawh kisai in ah gen ciang in ah pilna lam, ai kei leh social lam, mate, minam vai, ai kei leh biakna lam, ai kei leh business lam, economic lam cih dan in ah, tua ciang culture i ngeina, bang ciang American culture dawh pah i ngeina, aw khat ai zong tampi tak gen ding om ding hi, media lam bang ahi leh zong Facebook khat in ah friend 5,000 bang nei leng khat pen media pi khat suak pah mate, manlang mahmah thu khat pen. Tua dan ah i dinmun pen kilaih hi mate. Zalam in i siate na gen, Sia Do Khup mate, kei ahi lo maw. Sia Do Khup khui bang hi leh huan thuk ci dan ah mate, manlang mahmah ta hi mah thu khat peuhpeuh. Tulaitak i thugen lai mahmah zong, i Zogam mah zong pawlkhat in nen ding, mun tuamtuam a ten zong nen ding. I Zogam mun ah mate, ya, Singpore laitak khawng zong live thei ta ahi maw. Inn lam a biakinn te zong, pawlpi te zong live ta cih dan ah ei a pen global village mahmah i dinmun USA, i Zomite, i leitung bup Zomite tua i dinmun hi ci in ah tua gen nuam hang. Tua in ah 2014 in ah college sang ah pangkah teng kikaikhawm zo in ah, ai zong i kaikhop zawh zah pen 140 val deuh khawng bek hi. Ai zong i kaikhop zawh loh tawh i gel ciang in ah tua lai college kah pen 200 kim dan a kingaihsun ding hi. Tua in ah 2014 pan in ah ngaihsun leng bang ciang hi ding hiam cih khat kingaihsun ding hi. Tua hi in ah a thu baih lo veve maw. A thu baih lo veve ka cih ciang in ah, tu hun ciang in ah zong privacy vai om in ah, pawlkhatte in ah sangkah khawng zong gen nuam khol lo, information pe nuam lo cih om in. Indianapolis ah zong Kawlgam buppi level vai ah tua research a bawl lawmte khat in ah zong ngen ah, ko zong kaikhawm zo kei ung, ai zong khat sample dan in ah nei ngen, tua bang Zomi Innkuan DC bang sample a koih leh tua i dungzui ah a huampi ah bangzah hi ding cih dan ngen hi. Tua a huampi ah i et ciang in ah 2014 bang in ah 200 bang pha leng tu in ah bangzah bang hi ding cih mate, tampi tak kipha ding hi. High school khawng zong tua in ah demographic pen tu sun hiam, ai kei leh zing ciang hiam zong hawmkhia zo in ah i et ciang in ah college kah zong ki tam a, pre-medical kah zong ki om neknek hi. Tua in ah tu kum sung mahmah a sawt nai lo in ah zong MD mate, Doctor of Medicine sang man thak bang nih bang om hi hang Zomi sungah. Tua hi-in ah i Zomite i hamphatna, tua khit ciangin ah Ivy League sang a cih, US a sang minthang mate, tua teng kiawh khatna pawlkhat zong i om a, Brown University khawng a kah zong, MIT khawng zong a kah om hang a, lungdeuh mahmah in ah zong ko New York City pan in ah maw, tangvanpi a cih zong, Cornell University tua pan in ah zong engineering tawh man a, New Jersey ah zong nasep kipan cih dan, tua kipan khin hi cih dan hi-in ah, tua khit ciangin ah Harvard University le MIT ah, Florida, koi, Orlando ah. Orlando ah maw, Orlando mah in amau kiang, amau Zomi Innkuan kipawlna pen, Zomi Innkuan Central Florida, mate, Florida pen thum le li khawng mah i cih a, amau na Central Florida pan in ah tua pen PhD le MD a kah khawm, mate, man dektak phial ta in ah tua zong Zomite om hi. Tua dan a i et ciangin ah i sanggam dangte bang om hi a ci a, tua ding a ka cih Indianapolis khawng ka dot ciangin ah bang na om lo hi. Cih dan in ah i Zomite pen tua dan in ah sang thupi khawng zong i kitheih khol luang zong na om kei mate, a tuamtuam cih dan hi-in ah i dinmun education lam ah tua dan hi. Tua khit ciangin ah ngalkap lut zong na om neknek pian hi, demographic maw. Ka et ciangin ah kumpi nasem zong na om a, tua khit ciang huai kha la maw, i chairman pu dan in ah amah bang ci a, nasep hoih mate, tua a sem zong tampi tak in ah, sushi sem zong tampi tak na om maw. Sushi boss zong tampi tak na om in ah, grocery store zong i secretary pu dan mah in ah zong grocery store zong kihong deuhdeuh in ah, tua dan in ah kiom hi cih pen kimukhia hi. Tua hi-in ah tua teng zong hoih takin ah, ni biakna kipawlna zong bel kiom maw. Tua hi-in ah college ah zong tampi tak mah in ah, hoih takin ah en leng in, i et ciangin ah pasal bel kitam zaw dan ahi maw. In a huampi a ka gen thei in ah, numei bel sawt thei om zaw le kilawm maw, tangval pawl a pan bel good news hiam, good news lo hiam thei lo. Cih dan hi-in ah, ei a i et ciangin ah tua dan hi-in ah, minute 20 hi-in ah, bei nai sam kei maw. Tua hi-in ah, ding ai cih dan ah, Viber group khawng, Facebook Live khawng, tua bang i culture, i paina, i bang ci a, i dinmun dan hong hi-in ah, social lei lam khawng zong hi lo, aw khat ciang zong la, ei khat le khat mate, ki, a tuamtuam om. Tua khit ciangin ah pawlkhatte zong gen thei in ah, mental disorder mate, khuak lam tawh kisai vai zong na om veve, ko New York ah bang, tum bang bel hong tung ngei khin dan ahi ve maw. Pawlkhat pen khawng na vakvak in ah cih khawng zong na om mate, tua in ah khuak lam zong pawlkhat bel kiom veve hi le kilawm mate, mental disorder lam zong bang ciang hiam, tua zong ei awareness ding in ah, ka gennopna pong, ka gennopna hi maw. Tua hi-in ah ei USA zong pen i hamphatna khat ah, i inn lam ah i pastor te hi ta le mun le tua mah te hong pai zel a, khat veivei, khat veivei zong hi kei in ah, nungteng bang ka dot ciangin ah, sia liante pawl zong thei zaw in te mate, pastor pen 50 pan 100 kikal khawng bang om zel ding dan bang hi le kilawm mate, hong zin, tua in zong i hamphatna pi khat hi, tua ei na i pai zia maw. Tua khit ciangin ah inn lam zong kiciah in ah, inn lam pan zong nu le pa khawng ahi zongin ah hong pai ziau ziau in ah, tua dan ah leitung pen hi ci, kikin kot mahmah, tua i dinmun ta hi cih dan in ah, tua teng gen nuam hang. Tua hi-in ah, a diakdiak in ah i Zomi Innkuan e-handbook 2019 ci-in ah page 110 maw. In ah, a diakdiak i chairman pu i at khiat zong a man kum 14 sung teng bang. In ah kum khat, tam khat bek khawl ngei hiam maw, tua in ah kum tampi tak mah hong kipiakhia khin in ah, tua teng ah record hoih takin ah hong na kem toto in ah maw. Tua hangin ah zong e-book pen hoih takin ah, aw khat kia, kha la tawh khat hong print in ah maw, tua lo teng bel hong kihawmkhia hi. Tua in ah Pu Thomas Mung in zong man hoih pawlkhat na na kem maw, tua lungdam huai. Tua hi-in ah Pa Thang zong ei teng ciang muihmuih bang sam lo in ah, talham ci zong a deih pong lo hang maw, i theih loh thu teng khawng na thei ve sam hi ciang maw. I Zo gei na man te khawng a min khawng ngen in ah maw, tua lungdamna lianpi hi-in ah, a man tampi tak, aw khat thei in ah, a thupi mahmah. Tua khit ciangin ah zong article tuamtuam zong hong kipia, tua khit ciangin ah Pu Andrew Nunpi in ah zong i culture van teng hoih tak in ah man hong zaihsak a, ORU studio maw, tua hangin ah zong etlawm takin ah e-handbook kibawl thei hi. Tua sungah i Zomi Innkuan dinmun pen kicing zaw in ah om hi ci-in ah tua hong pulak nuam ing. Tua hi-in ah i Zomi Innkuan dinmun tawh kisai i et ciangin ah, 400, 500 khawng pan kipan in ah 2010 hun in ah 4000 khawng in ah, tua khit ciang tu-in ah 15000, 17000 i dinmun hi-in ah, tua i dungzui dan mah in ah zong Zomi Innkuan kikhang toto in ah tu-in ah 48 bang a kipha in ah, khat veivei 49, mate, a tawp khawng om le 48 cih dan, 50 bel kitung lian nai lo dan maw. Tua hi-in ah i tun nangin a maitamte zong hah kal le suak lo dia maw. Tua hin a beisa un a Florida bang 200 le ci khawng ai ta maw, uangpi ka khel le umai sakin a mete i kiphot tung la maw. Tua pen a tam pen hin ai zong tua pen tun a normal pian suak ai ve maw. 200 kimkim pen a laizang ding bang suak dei ve. A tam pen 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 Oklahoma in a ken bel tam sehsak kei in a, 4000, 5000 khawng ka ci le 7000 khawng hin teng ci zong om zial maw. Tua dan hin a zom a Zomi Innkuan Tennessee te pawl, tua khit ciang Zomi Innkuan Indianapolis khawng mawte, tua khit ciang DC khawng hin teh, DC bang 700 kim bang, 800 kim bang. Indianapolis te nong piakna zong 1000 kim bang in a, Tennessee te zong tul val hamtang ding mawte, 1500 kim bang in a, tua khit ciang Kentucky zong kikhang hanan maw, tua hi na, 600, 700 kim pha lo ding no ia. 800 val maw. 800 la khat lian hoi tam ci maw, mak hi maw. Haksa tek veve, mete a ti sai lian a yo khat ding. A huampi a et ciang in a, tua pen a tam lam teng hi na. Ci dan ia, i dinmun tua dan hi na. Ka gen nop, ka tawpna ding a ka gen nop in a, tua bang in a, i khantohna zui in a, i Zomi Innkuan mahmah zong kilamsang in a, tua dungzui mah in a, tua dan a Zomi Innkuan i cih pen a nei tuam om lo a, a puan tuam om lo hi. Tua in a hih bangin a kumcin khawmpi teng i sum le pai bei a maw, kipankhia hanciam taka mai a ding i sep totona teng pen en ki follow up zo in a, tua pen i Zomi Innkuan pen tu dong din theihna bulpi hi ci in a, tua pen nial thei lo ding hi. Tua in a kuamah tek in a i hanciamna tawh i Zomi Innkuan dinmun pen hih ciang hi a, a ti sena handbook a kiat a i dinmun zong pen at lo in a zong a kithei laite hi hang. Tua hi in a, i dinmun pen i tun theih nading in a, ei mimal khat cia in a hanciam a, i hih toto, ei i challenge maw, i phutkhak thu teng pen kikum in a, khat veivei zong ki-it khin khol lo i ve maw, seppih ai zong maw, kideih bang khin tuan lo. In a vai khat ai zong tua kawmkal hanciam a lungke lo a hih totona hang tawh Zomi Innkuan hih bang dinmun hi a, i Zomite, USA omte zong i dinmun ciang khat zong kilaih a, tua a kilaihna zui in a Zomi Innkuan zong kilaih a, tua i phutkhak thute le i minamte a ing i kisapna i let totona hang tawh Zomi Innkuan hih ciang dinmun hi ci in a, tua, tua teng hong gen hi ning in a, Chairman Pu hi ta le, Zin Mangpite hi ta le, a diakdiak in a tangmi maw, Zomi Innkuan tangmite hi ta le, hih lai a om a zahtak huaite tungah tua Zomi Innkuan dinmun le, tulaitak US te i dinmun a huampi a genna hi a, khat le khat zong kibang lo ding maw, ai zong in a, kei telna ciang le ei record na zui in a tua teng hong gen hi ning in a, a hun ka ngah man in a lungdam in a, a diakdiak in a tu kum zong Executive Director mun tawh, kicingtak kimna om hi kei mah ta le tua pen muanna tawh hong kicial man in a zong lungdam in a, tua khit ciang ka seppihte tungah zong, keima mimal in a lungdam phadiak hing. Tua hi in a amau zong, hong hawmthawhna zong om kha thei ding a, ai zong in a vai khat peuh pen kisem khawm in a, tu ciang pen nui maitai in a kimu lai kiho lai ung cih pen tua a thupi mahmah kha di cih tawh, tua teng ngen hi ning ei, lungdam mahmah ei. Zogam zik ni hong suak hi. Sianin ci bam hong tel Zomite mual le kua mi ong hal zongin, sianmang in a sung Zomite tui bang kigawm khawm zaw. Zomite gitna in midangte simmawh thei ding hi kei. Ina in pumkhatna i, ina in sepkhiat na hi, ina in piakkhiat na hi. Zogam aw ken hong it in. Zogam aw nang a ding ka nuntakna lungtang kong pia Zogam zik ni hong suak hi. Sianin ci bam hong tel, Zomite Sianmang inn a sung Zomite tui bang kigawm khawm zo. Zomite ki-itna in midangte simmawh thei ding.